မႂ်ႇသုင် ၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင် ၽၢႆႇတႆးၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ထီႉ 4 ပီ 2023 မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေပႃး ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ၵႂႃႇတူၺ်း ဢိင်းၵလႅၼ်ႇ ပရီးမီးယႃးလိၵ်ႈ ပွႆးၸႅၼ်ႇထီႉ 31 တီႈလူင်းၶႄႉၶဵင်ႇၵၼ်ၵႂႃႇ မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃးၼႆႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႃးတူၺ်းၵၼ် တီႈၵူႈမုၼ်ၸဝ်ႈ ဢွၼ်တၢင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃး ဢႅတ်ႉသတၼ်ႇ ဝီးလႃးၵေႃႈ ဢဝ်ပေႉ ၼိဝ်းၶႃႇသႄႇ ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉၵႂႃႇ 3-0၊ ၶျႄးသီးၼၼ်ႉၵေႃႈ သုမ်းပၼ် ပရၢႆႉတၼ်ႇၵႂႃႇ 1-2 လႄႈ ဢႅဝ်ႇဝႃႇတၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ သုမ်းပၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၾူးႁႅမ်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ 1-3၊ သဝ်ႉႁႅမ်ႇတၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ သုမ်းပၼ် ၶရိတ်ႉသတႄႇ ပႄးလဵတ်ႉၵႂႃႇ 0-2 လႄႈ ဝူဝ်ႇႁႅမ်ႇတၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ပေႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပရႅၼ်ႉၾွတ်ႉၼၼ်ႉၵႂႃႇ 2-0၊ တွတ်ႉတိၼ်ႇႁႅမ်ႇၵေႃႈ သုမ်းပၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပွၼ်းမွတ်ႉ AFC ၼၼ်ႉၵႂႃႇ 2-3 လႄႈ မႅၼ်းၶျႅတ်ႉသတႃႇ သီးတီးၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ပေႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လႅတ်ႉသတႃႇ သီးတီးၼၼ်ႉၵႂႃႇ 3-1 ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႃးတူၺ်းၵၼ် တီႈၶပ်ႉမၢႆၸႅၼ်ႇတႃႇရၢင်းၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထီႉၼိုင်ႈ ႁူဝ်ထႅဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ် ဢႃႇသႄႇၼႄႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 73 မၢႆ၊ ထီႉသွင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် မႅၼ်းၶျႅတ်ႉသတႃႇ သီးတီး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈ လမ်းမႃးပဵၼ် 70 မၢႆယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁၢင်ႇၵၼ်ယူႇ 3 မၢႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထီႉသၢမ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ၼိဝ်းၶႃႇသႄႇ ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 56 မၢႆလႄႈ ထီႉသီႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် မႅၼ်းၶျႅတ်ႉသတႃႇ ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉ မီးယူႇ 56 မၢႆ မိူၼ်ၵၼ်။ ထီႉႁႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် သပႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 53 မၢႆလႄႈ ထီႉႁူၵ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ဢႅတ်ႉသတၼ်ႇ ဝီးလႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈမႃးယူႇ ထီႉႁူၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 50 မၢႆ။ ထီႉၸဵတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ပရၢႆႉတၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 49 မၢႆလႄႈ ထီႉပႅတ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် လီႇဝႃႇပူး မီးယူႇ 44 မၢႆ၊ ထီႉၵဝ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ပရႅၼ်ႉၾွတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 43 မၢႆလႄႈ ထီႉ 10 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ၾူးႁႅမ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 42 မၢႆ။ ထီႉ 11 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ၶျႄးသီး မီးယူႇ 39 မၢႆ၊ ထီႉ 12 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ၶရိတ်ႉသတႄႇ ပႄးလဵတ်ႉ မီးယူႇ 36 မၢႆ၊ ထီႉ 13 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ဝူဝ်ႇႁႅမ်ႇတၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 34 မၢႆလႄႈ ထီႉ 14 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ပွၼ်းမွတ်ႉ AFC မီးယူႇ 33 မၢႆ၊ ထီႉ 15 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ဝႅတ်ႉႁႅမ်ႇ ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉ မီးယူႇ 30 မၢႆလႄႈ ထီႉ 16 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် လိတ်ႉ ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉ မီးယူႇ 29 မၢႆ၊ ထီႉ 17 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ဢႅဝ်ႇဝႃႇတၼ်ႇ မီးယူႇ 27 မၢႆ။ မႃးတူၺ်းၵၼ် ၼႂ်းသူၼ်းတူၵ်းၸၼ်ႉ သၢမ်ၸုတ်ႉၼၼ်ႉၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထီႉ 18 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် ၼွတ်ႉတိင်ႇႁႅမ်ႇ ၾေႃးရႅတ်ႉ မီးယူႇ 27 မၢႆ၊ ထီႉ 19 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် လႅတ်ႉသတႃႇ သီးတီး မီးယူႇ 25 မၢႆလႄႈ ထီႉ 20 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် သဝ်ႉႁႅမ်ႇတၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇ 23 မၢႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မႃးတူၺ်းၵၼ် တီႈၽူႈသၢင်ႈၵူဝ်းၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူႈသၢင်ႈၵူဝ်း ဢၼ်လႅၼ်ႈၼမ်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ် ဢိူဝ်ႇလိင်း ႁႃႇလႅၼ်ႇ ၶွင် မႅၼ်းသီးတီး ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃး ၸဝ်ႈတူဝ်သၢင်ႈၵႂႃႇထႅင်ႈ 2 လုၵ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ် 32 လုၵ်ႈယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပွႆးၸႅၼ်ႇထီႉ 31 တီႈတေလူင်းၶႄႉၶဵင်ႇၵၼ် ၼႂ်းၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမီး ဝႅတ်ႉႁႅမ်ႇ ၵေႃႈ တေၺႃးၵၼ်တင်း ဢႃႇသႄႇၼႄႇ၊ ၼွတ်ႉတိင်ႇႁႅမ်ႇ ၾေႃးရႅတ်ႉ ၵေႃႈ တေၺႃးၵၼ်တင်း မႅၼ်းၶျႅတ်ႉသတႃႇ ယူႇၼၢႆႉတႅတ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၵေႃႈ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ် ၵျိူၵ်ႈတူၺ်း သူင်တူၺ်း လွင်ႈၶၢဝ်ႇသၢၼ် တီႈပဵၼ်ၽၢႆႇတႆး ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ၼဵၵ်းလၢႆႉ ၼဵၵ်းသျႄး ၼဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈယွၼ်းသူးပၼ် ႁႂ်ႈၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင် ၽၢႆႇတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိုၼ်းၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း သေၵမ်းၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်း ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင် ၽၢႆႇတႆး မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။